Lición 5. Esprisions. Iste maitín, cuan soi plegada ta clase, yeran toz con un boli e cosa más d'encima d'a mesa. A escape m'he entrefilau qué yera pasando. Bi heba un examen! E yo no lo sapeba! He preguntau a escape de qué yera o examen e m'han dito que yera de mates. Como en o cabo semana yera estada repasando, he puesto salir d'a enfanga. Creigo que aprebaré. Soi toda una superwoman. Iste maitín soi estau en l'hortal con o mío lolo e soi a saber-lo de goyoso. Le demandé que me deixase un corrinchón ta yo, ta plantar as cosas que m'agane. He parau cuenta de que ya son naixidas as vainetas. Encara no tiengo guaires plantas, pero continaré metendo-ne amonico e con muita paciencia porque ya se sabe que a miquetas a miquetas, montonez. Ista tardi soi estau en un karaoke con os míos amigos. A toz les feba muita vergüenya cantar. Manimenos, yo soi estau como güella en ferraina. Cantar ye una d'as cosas que más me cuacan. Asinas que he pillau o micro e se poderba decir que cuasi he feito un concierto entero. Ye estau una tardi sobrebuena e lo m'he pasau de pistón. Dimpués de tot o trimestre soi escerrenada, estricallada, esquinazada de tot. Yera esperando en candeletas que i plegasen as vacancias ta no haber d'amaitinar e poder quedar-me en o mío leito dica meidía. Dormir ye una d'as cosas que más me cuacan. Mi mai diz que duermo como una mincharra. Dende que escomencipié o curso de botanica, he puesto aprender a saber-las cosas sobre as plantas merecinals. Soi estau leyendo muitismo e prebando de fer o mío propio hortal merecinal. Belunas ya son dando fruitos, e muita chent me demanda que les ne dé, pero por agora m'estimo d'alzar-los como augua poca dica que en tienga más. Allora ya les ne daré. Ista tardi soi estada fendo un gotet con a nueva colla d'amigas que facié en o conservatorio. A verdat ye que he feito un poder porque soi muito vergüenyosa e me fa muito contorniello charrar en publico. De feito, creigo que cada vegada que he charrau m'he meso roya como un ababol. Con tot e con ixo, creigo que cuan proposen de fer un atro gotet, tornaré a ir-ie, porque no ye de dar quedar-se en casa nomás por tener vergüenya de charrar con a chent.